हाँ यार, घणो बड़ो ऑफिस है यार, हैं? पूछी ने देखां यार, आगे जाऊँ देखां मैं। हाँ यार, खाता खोलता होगा यहाँ तो, हाँ। नगे तो उसे जा भी यार, बैंक खरी को। हाँ, खातो खोले लूँ यार, मु पूछी ने देखां का खातो खोल देवे। वाह यार, दे तो चारिया में कोई मस्त मस्त कार लागी रया रे। ए भाई, ए, क्या हुआ? यहाँ पे कहाँ घुसा चला आ रहा है? हैं? कपड़े वपड़े कहीं पहन नहीं रखे हैं ने, उगाड़ा बुगाड़ा घूम रहा है। क्या हुआ भाई? हैं? इधर उधर क्या देख रहा है इधर चारों तरफ? हैं? कपड़े वपड़े पहन नहीं रखे हैं, क्या काम है इधर? क्या लेना है? मांगने वाला है क्या? अरे मांगवा वाळो कोनी साहब, ने मारे यहाँ थोड़ो काम है, जो आयो हूँ मैं। क्या काम है, बताओ। आप बड़ा साहब हो के यहाँ का, हैं? नहीं नहीं, मैं साहब नहीं हूँ, मैं तो पूछ रहा हूँ क्या काम है। मैं तो यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड हूँ। तो काओ चौकीदार बा, हैं? थाको गेट को कमाड़ तो वहाँ है, वहाँ उबा रहो के कोई भी आवे तो वहाँ थी पूछो, यहाँ ऑफिस के में कर बड़ी है, हैं? वहाँ बार जाओ के। अच्छा अच्छा, तू सिखाएगा मेरे को, है ना? क्या काम है? मु हिकाड़ी नी रह्यो, मु थाए बताई रह्यो कि यो काम है। हाँ, ने मु झट फटाफट बताई दो बे कि साहब को क्यां है यो केबिन। मारे काम है थोड़ो बड़ा साहब को। हाँ, क्या काम है ने क्या नहीं काम है, उससे पहले यूँ बता कि तूने कपड़े क्यों पहन रखे हैं यहाँ पे, हैं? बिना कपड़े के, बिना इसके शर्ट के ने यहाँ पे घूम रहा है, आधा शरीर नंगा है ने। अरे बिना इसके शर्ट के ने, बिना कपड़े के ने घूम रहा हूँ साहब, मेरी आदत है, मैं कपड़े नहीं पहनता हूँ। मेरा नाम बालू है, बालू। मैं नीमच के पास गांव है ना, वहाँ पे रहता हूँ मैं। मेरी आदत है, मैं 12 महीने कपड़े नहीं पहनता हूँ, उगाड़ा बुगाड़ा घूमता हूँ। मेरे गाँव वाले से पूछ लेना भले, मेरे गाँव का बगदिया है ना, वो यहाँ पे दूध मेलने आते हैं ना, दूध मेल के घर कपासे ले जाते हैं, उनसे पूछ लेना भले। हाँ, ने एक और फायदो है कि अबार गर्मी पड़ रही नी साहब, जो तपे जो हवा लागे शरीर के। अच्छा अच्छा, वो तो सब ठीक है, अब क्या काम है बताओ। अरे काम तो कोई कोनी, ने मु गाम में मारे जो पोस्ट ऑफिस में खातो खोलाणो थो के जो खातो बंद वई गयो, जो वणा ने क्यो के रामपुरे वहाँ जाओ, यो बंद वई गयो, जो दूसरो खातो खोले लाओ, बैंक में जाओ, जो बैंक में खातो खोलावा आयो मु। बिना कपड़ों के साथ बिना अक्ल का भी है क्या? बिना दिमाग का है क्या? ऊपर क्या लिख रखा है मालूम नहीं है क्या? बोर्ड के वहाँ पे, गेट के बाहर बोर्ड के ऊपर? अंदर घुसा चला आ रहा है, मालूम कुछ नहीं पड़ रहा है ने। कौन सी जगह खड़ा है तुझे मालूम है? कहाँ, कई वियो? कई वियो ने, कई नहीं हुआ ने, ये बिजली विभाग का ऑफिस है। यहाँ पे बिजली के बिल जमा होते हैं, बिजली का काम होता है, ने यहाँ पे तू खाता खुलवाने आ रहा है, मालूम नहीं पड़ रहा तुझे? कने कियो? कोई कोनी, मु तो बाने आयो, मने बाने एक आदमी थी पूछ्यो कि काओ, यो कटे बैंक, जो मने क्यो कि या है, मैं चल जाओ। जनते आयो मु तो यहाँ। तो अच्छा, तूने उस लाल बुशर्ट वाले, वो फटा बुशर्ट उसका, उससे पूछा था क्या? अरे हाँ साहब, हाँ हाँ, उज उज। वो तो एक नंबर का दारू गुट्टिया पागल है, ने तेरे को भी पागल बना रहा है वो। हैं, तेरे जैसा, तुम दोनों एक जैसे हो, मालूम नहीं पड़ता तुझे? और दूसरे से नहीं पूछ सकता था क्या? अरे, आज को दन ही खराब है ओ, कंको मुंडो देखियो तो एक बार पहले उठी ने, ये थी ये धक्का खाना बैठे है। पहले की वहाँ गयो जो के मशीना बंद है ने, ने मैं गयो, ने आसो आयो रे मु। वाह, जाओ, घर पे जाओ अब, यहाँ पे क्या है? वाह बे, मो तो यूं तो बताड़ दो कि बैंक क्यां है, अबे वहीं चल जाऊँ। ने कई मालम दूसरा थी पूछूंगा जो कहाँ के और पुलिस स्टेशन में मोकलेगा मो और कहाँ के लटकावाड़ेगा। यूं तो बताड़ दो बे। यहाँ से बाहर निकल के सीधे सीधे जाना, ने उधर तूने वो देखी वो सेव की दुकान? हाँ साहब, हाँ देखी, कड़क कड़क सेव मले वहाँ, मु लाई छू नी दन। हाँ, तो वहाँ से उसकी पास वाली गली है ना, उसमें जाना, ने सामने सामने बैंक है। वाह, वाह साहब, वाह, धन्यवाद साहब, थाको टेम खोटी करियो मने। वाह, कोई बात नहीं, जाओ। तो दर्शकों, वीडियो कैसा लगा, कमेंट में बताओ, हैं? ने वीडियो में क्या अच्छा लगा, कमेंट करके बताओ। ने वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब कुछ कर दो। बहुत जल्द मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक जय राम जी की।